Rosul sallallahu alaihi wasallamor toluwar loi Rosul sallallahu alaihi wasallamore kotol goríbolla. Ki goríbolla ze? Kotol goríbolla. Hoswar dica gorí, mozbut gorí fiñdí, Rosulor toluwar loi Rosulore maríbolla. Ite, iter mot ite hoódde, aijja de hámaka mari félaiyi. Musolman ólor nobire aijja fúrai félaiyi, aijja aññí gaga. Íbar dólo íbare diyum de, zar dólo tare. Ei hísafe zar dólo tare maribálla zeto, aññí golden chance faiyí, sunali mouka faiyí. Íba en hoói no fare fán, añáre gúmot de mari faijjó deri, en hoói no fare fán, hoóde íbare aññí gúmottu ekká dhai di. En hoói, e Gourosibine Hárese Rosulor toluwarore kub maribálla redi gorí loi, Rosul aláihissalamore gúmottu dhai der, "Ya Muhammad!" Dhoóñr gorí Rosulor nam dóri dhak maijjé mottor, Rosul sallallahu alaihi wasallam gúmottu tán faiyé. Gúmottu tán faiyé mottor, e Gourosibine Háres beimane Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ó Muhammad, من يمنعك مني؟" رواه البخاري. Buhari Córifor hádis. Facebook, YouTube, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok no. أصح الكتب بعد كتاب الله صحيح البخاري. Kurane Pak bade duniyar maze zedún kitab asé, sompurno kitab ólor bútore ókkolottún bare sóhi kitab óilde Buhari Córif. E Buhari Córifor rewayot. Gourosibine Háres beimane hoódde bóle, "من يمنعك مني؟" Ya aññí tore haçi felaile tore hone basaibó? Háre hoódde? Háre hoódde bái? Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Hé Muhammad, من يمنعك مني؟" Aññí tore ehón mari felaile, haçi felaile, tore hone basaibó? Ettún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "يمنعني الله منك." E beiman, tui añáre haitto sódinti, more basoiya uggwá zat asé, اسی ذات کا نام ہے اللہ۔ Tui añáre kub maitto sódinti basoiya hon? Mato na bái? Edún maincé Allah hoite dhor lage né ki bái? Lamba cér agattún Allah bang hoi no fare. Kintu D5 ottún Allah bang gorí hoi fariba né? مصیبت کے وقت بچانے والا ذات کون ہے؟ کون ہے؟ اللہ ہے۔ Muhammad sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó beiman, tui añáre kub maribálla tuilló dinti, more basoiya zaat hon?" Hon ze? Allah. En hoibar fuañti fuañti zegattala Rosul gúm gil, ze dhákottu ai, bái o dustó ar buzurgó, beimane Rosulore maribálla sar, e gas íbar ó dhákottu uggwá baka aiyóre, ki aiyé? Baka aiyóre, itare agori hábelaitó safan goijjé. Hábelaitó safan gorár fuañti fuañti, ite bage hábelaitó saf diyan dekíyore, keskesai uiththé dé, háfi uiththé dé, háfanir maze itar atottú doo zori giyé goi, ite keskesar. Ettún maze bái o dustó ar buzurgó, itar atottú zetó toluwar zori giyé goi, itar atottú toluwar zori zonor fuañti fuañti Rosule doo feçai loi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam itare dór kúb maribálla tuliyóre hoódde, "E Muhammod, من يمنعني منك؟" Ehón aññí toré kúb maillé toré hone basaibá? Buijjó né? Nobuzé? Nobuzé bálla? Añáre basoiya hon? Eén hoibár fúañti fúañti oçáottú ki aiyóre? Ki goittó safan gorí? Hábelaitó safan goijjé ar itar atottú ki zori giyói? Mató né ze? Rosúloré hañçi faijjé né? Mató né bái? Itar atottú doo zori giyói mottór hone feçái loiyé? Mató? Rosúle feçái loiyé. Rosúle feçái loi itaré kúb maribálla tuliyóre hoódde, "E beiman, aññí toré kúb marilé toré hone basaibó?" Ettún maze ite hoódde, "Alhamdulillah." الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله إلى كافة الناس إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه الذين هم سلكوا سبل ربهم ذللا وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صل من قطعك واعف عمن ظلمك وأحسن إلى من أساء إليك. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و دیگر جوانان ارکان، مر بھائیو، دوستار، بزرگوار، پردہ نشین، ماور بہنو، الحمد لله ثم الحمد لله. Allar 30 fara Kuran ottún onorar hédmotor maze muktasar uggwá ayat corifor tukura telawat gora giyé. Cáñte cáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor lakó kuçuló hadis ólor bútottu uggwá hadisor onco onorar samne pec gora giyé. Allah Pak Robbul Alamin, Allah Hákamul Hákimin, Zate Pak Subhanahu wa Ta'alar rahm, korom, toufik ar meherbani cámil óile fozílot Kuran ar hadisore cámne rakí, biyan ekkán dini mani hotá hoi, olfo cómor maze onorattú bidai loibar acá. Allah ra hoiya funaiya beggúnore amolor niyote hoi ar funi, Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gori, jonnotor azoli abodi ni'motor girós boni duniyattú zaibolla Allah ra beggúnore toufik ata formauk. Báiyo, dustó ar buzurgó, Añára óilam de musolman. Añárar dórmor nam no matiba. Iín beci dóñr gorí mata foribó. Añára ki de? No mate. Ki? Añárar dórmor nam Islam. Añára Islam dórmo ze zator waseta loi lot faiyí, ortát ze nobiwar waseta loi lot faiyí, añárar nobi íbar nam ki nam? Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. E Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoó de íba. Añárar Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin, Rahmatul lil Alamin, Sayyidul Awwalina wal Akhirin, Fakhrul Anbiya wal Mursalin, Shafiul Muznabin, Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ek motta ekkán zuddóttu aiyér. Rosulor fúañti takriban 1400 foijjonto sahaba keram ókkol fúañti asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkolor jomaat loi loraittu Modina Shorif aiyér de somoi yíanor maze Arobor muluk beci gorom. Loraittu tara wafes Modina aibar somoi maze sahaba keram ókkol bekkún óran óigiyé goi. Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor toka manda óigiyé goi, óran óigiyé goi. Tara óran ferecan ói ze lorait gel kintu wafes Modina zargói de somoi yíanor maze addán fotót zaiyóre Modina foóñsibar agottu esnaye rah addán fotór maze uggwá gúnar maze Rosul sallallahu alaihi wasallam sahaba keram ókkol só foóñse goi. Ze gúnawat foóñse goi, gúna íbar maze beci gas sáya ola gas asé, beci beci sába ola gas asé, beci beci sába ola gas asé de gúna íbar maze golonor, dhúkonor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahaba keram ókkolore hoó de, "Ó mor sahaba keram ókkol, goromor mousomot sófor goríyore tuáñra óran óigiyó goi, añíyo óran óigiyí goi." E gúna íbar maze ze sába ola gas asé, e gas, sáya ola gattala, inor maze añára bekkún ekkiní gorí ziraile gom óibo, ziraile gom óibo. Bekkún ekkiní gorí e gúna íbar maze ziraiyé sat. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame order donor fore sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ol Rosulor fuañti zedún asé bekkúne e gúna íbar gas zedún asé bekkúnore basiyore cúndor gorí, zibar maze, ze gasor maze sába beci asé, beci dicár sába ola gas asé, e gas íba bóle sahaba keramol bekkúne basiyore, hode sába ola gasor bútore e gas beci cúndoijja sába ola ya, íbar maze hode Rosul ziraile gom óibo, íba basiyore hode gas Rosulolla raile gom óibo. Hotá buzí faijjó né, no buzó onorare? Gúnar bútore gas asé de, ede bútor ze gasor sába dicá, íba sahaba keramole no loiyóre halla raikké de? No matibá né de onora? Halla raikké de, bái? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamolla raikké de. In goronne fotót, ze fotór maze dua sahaba keramole Rosulore zodi gasor sába gom diye de óile, ella Rosulor mirasdar ulamaye keramol zun asé unore, añára kembor goror maze dua zaga gom no de. Allah añárare buziyore nobir mirasdar ulamaye keramolore kodor goríballa toufik ata formok. Buzí faijjó né, báiyain? Bái o dustó ar buzurgo, gas ólor bútore sába ziba gom asé, íba Rosulolla rakí, oinno gas ólor sábar maze sahaba keramol ze ziyót fare yór maze bekkún zirai gúm zai felaiyé. Rosulolla ze gasor sába raikké, ze gasor sába óle basi Rosulolla raikké, e gattala Rosul zai, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ziyán toluwar asé, lorai goré de. Toluwar gánore e gas íbar dhéil loiyére lotkai ze bandiyóre, dhéilor maze lotkairi bandiyére, lotkaiyóre bandiyére, gattala Rosul cúndor gorí gúm zai felaiyé. Sáhaba keram ól bekkún gúm zai felaiyé. Óran ói giyé de hísabe tará gattala faiyé mottor elan donor fuañti fuañti bekkún gúm zai felaiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gúm zai felaiyé. Etún maze Gouros ibne Hares, uggwá beiman, guna ibar maze góli, o gattala zai sádde, gattala ziba manúic, sáhaba ziba neittí ibayó gúm, o gattala zai sádde ibayó gúm, o gattala zai sádde ibayó gúm, o gattala zai sádde ibayó gúm, ene ene. Gouros ibne Hares koi beiman asé de íte. Biyakkúa añçi uñçi tuai sádde sáhaba ól bekkún gúm. Rosul sallallahu alaihi wasallam ze gattala gúm giyé, e gas iyan, e gattala zai sádde Rosulor toluwar gán gasor dhéil loi bazaiya, Rosul gúm zai felaiyé. Iba Rosulor ducmon ne dusto? Mato. Ducmon ne dusto? Giyé de Rosulore tuaitai mouka faile hádibolla. Itiya dene bane zedún sáhaba keram ól asé, beggún seton né gúm ze? Gúm. Rosúloré giyé dé háçibolla. Íte mouka dicá faiyé né hóraf faiyé? Bála faiyé né hóraf faiyé? Ze? Hóraf faiyé? No mato ká ze? Íte mouka dicá faiyé náki bedicá faiyé? Keén dicá faiyé hoilé, Rosúlor sáñti ól zedún asé beggún ó gúm. Rosúl ó gúm, Rosúlor toluwar gán ó aró gasólloi lotkáiya. Íte asté gorí gasólloi bazáijjé dé toluwar yían loi, hoossuwar dicá gorí mozbut gorí fiñdíyoré. Hoossuwar dicá gorí mozbut gorí fiñdí, Rosúl sallallahu alaihi wasallamor toluwar loi, Rosúl sallallahu alaihi wasallamoré kotol goríbolla. Ki goríbolla ze? Kotol goríbolla. Hoossuwar dicá gorí mozbut gorí fiñdí, Rosúlor toluwar loi Rosúloré maríbolla. Íte, íter bot íte hoódde, aijja to hámaka mari félaiyi. Musolman ólor nobiré aijja fúrai félaiyi, aijja aññí gaga. Íbar dóol óibar diyum de, zar dóol ói taré. Ei hísafe zar dóol ói taré maribálla zeto, aññí golden chance faiyí, cúnali mouka faiyí. Íba eén hoói no fare fán, añáre gúmot dé mari faijjó deri, eén hoói no fare fán, hoóde íbaré aññí gúmottu ekká dhaai di. Eén hoói, e Gouros ibne Harese Rosúlor toluwaroré kub maribálla redi gorí loi, Rosúl aláihis salamoré gúmottu dhaai der, "يا محمد!" Dhoóñr gorí Rosúlor nam dóri dhak maijjé mottor, Rosúl sallallahu alaihi wasallam gúmottu tán faiyé, gúmottu tán faiyé mottor, e Gouros ibne Hares beimane Rosúl sallallahu alaihi wasallamoré hoódde, "Ó Muhammad, من يمنعك مني؟" رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Facebook, YouTube, Google, Opera, Messenger, TikTok no. أصح الكتب بعد كتاب الله صحيح البخاري. Kurane pak bade duniyar maze zedún kitab asé, sompurno kitab ólor bútore ókkolottún báre sóhi kitab óiye dé Buhári Córif. E Buhári Córifor rewayot. Gouros ibne Hares beimane hoódde bóle, "من يمنعك مني؟" Aññí toré haçi félaile toré hone basaibó? Hare hoódde? Hare hoódde bái? Rosúl sallallahu alaihi wasallamoré hoódde, "Hé Muhammad, من يمنعك مني؟" Aññí toré ehón mari félaile, haçi félaile toré hone basaibó? Ettún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "يمنعني الله منك." E beiman, tui añáre haittóu sódinti, more basoiya eggúa zat asé, اسی ذات کا نام ہے اللہ۔ Tui añáre kub maittóu sódinti basoiya hon? Mato na bái? Edún maincé Allah hoité dhor lage né ki bái? Lambacér agattún Allah bang hoói no fare. Kintu D5 ottún Allah bang gorí hoói faribá né? مصیبت کے وقت بچانے والا ذات کون ہے؟ کون ہے؟ اللہ ہے۔ Muhammad sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó beiman, tui añáre kub maribálla tuilló dinti, more basoiya zat hon?" Hon ze? Allah. En hoibar fuañti fuañti zegattala Rosul gúngil, zegattú ai, bái o dustó ar buzurgó, beimane Rosuloré maribálla sár, e gasíbar ódhattú uggúa baka aiyóre, ki aiyé? Baka aiyóre, itaré agori hábelaitó saán goijjé. Hábelaitó saán gorár fúañti fúañti, ite bage hábelaitó saádde yián dekíyóre, keskesai uiththé dé, háfi uiththé dé, háfanir maze. Itar átottú dór zori giyé goi, ite keskesar. Etún ammáni bái o dustó ar buzurgó, itar átottú zetó toluwar zori giyé goi, itar átottú toluwar zori zonor fúañti fúañti Rosule dór feçái loi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam itaré dór kúb maribálla tuliyóre hoódde, "E Muhammad, من يمنعني منك؟" Ehón añí toré kúb maille toré hone basaibó? Buijjó né? Nobuzó, nobuzó bálla. Añáre basoiya hon? En hoibar fúañti fúañti ódhattú ki aiyóre? Ki goittó saán gorí? Hábelaitó saán goijjé ar itar átottú ki zori giyé goi? Mató na ze? Rosuloré hañdi faijjé né? Mató na bái? Itar átottú dór zori giyé, mottor hone feçái loiyé? Mató? Rosule feçái loiyé, Rosule feçái loi itaré kúb maribálla tuliyóre hoódde, "E beiman, añí toré kúb marile toré hone basaibó?" Etún ammáni ite hoódde, ite hoódde, adduwar diyóre hone basaibó? "Ó Muhammad, tui sailé añáre basai faribí." Itaré bóle hone basaibó dé? Bái o dustó ar buzurgó, "Ó Muhammad, tui sailé añáre basai faribí, basai faribí." En honor fúañti fúañti Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dene bane sáhaba keramol hocót asé, hoiyí onoráre? Mató. Sáhaba keramol beggúnoré Rosule dhak maijjé, "Ó sáhaba keramol, ei ikká aiyó," hoiyérar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dhak maille sáhaba keramol duñriya aibó né no aibó? Mató na ze? Aibó né? Beci duror soforottú aidde re. Óra no, "Ya Rosulullah, koi bizi koi, ngalulu malabu." "Ya Rosulullah, one dhaile dhahó goi, añára no aiccóm," en hoiyé né? Mató na bái? Mató? Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keramoloré Rosule dhak marar fúañti fúañti beggún oinot firing bore fán. Rosulor serrattú zoma ói giyé goi. Zoma ói bade tará sáhaba keramolé dehédde Rosulor átor maze toluwar, Rosulor muúntu manúic uggúa gír gíre háfer. Ettunor maze sáhaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, ki obosta? One añáráre kiyólla dhaháiyo de? One añáráre kiyólla dhaháiyo? Ar onor muúntu manúic uggúa gír gíre háfer, onor toluwar onor átot, onoré añára neçibar cómot maze onor toluwar de eçé añára badáiye dilam." Ya, onor toluwar onor átot ká, onor muúntu manúic uggúa gír gír háfer ká? E hoói mottor Rosule wakiya yián gura buzáiye. Onorá buzá foribó né ar yián? Mató na ze. Ite bóle añáre ki goittó aiccé de? Mató. Hát dóoloi. Hát dóoloi añáre háitto saiye. Háçibar cómot ite añáre gúmottú dhaái hoódde, "E Muhámmod, toré hone basaibó?" En hoónor fúañti fúañti aññí hoiyí de, "Añáre basoiya Allah." Basoiya hon ze? Ar Allah. هر که ترسد از حق تقوی گزید، جن ترسد از وی جن انسان که دید. Ze bekti Allaré dhoraibo, tamam duniyar jinnat, insán beggúne ibáre dhoraibo. One ze, ettún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba ókkolore buzadde, "Ó mor ummot ókkol, ó mor sáhaba ókkol, ítara haçtó saiye, haçi no fare, ítar adottú toluwar zori fori giyói, aññí tani loiyére, ítara kúm maitto sair, kúm maribár cómot ítara aññí hoddí toré hone basaibo?" Íte hoódde, "Ó Muhammod, tui sailé añáre basai faribi." En hoiyóre aññí tuáñra bekkúnore dhahaiyí de. En hoiyóre sáhaba keram ókkole hoódde. Bái o dustó ar buzurgó. Sáhaba. Zaga do. Mehman ókkolore zaga do. Ibá mezban, ítara góror asé. Ónara bosó. Bosó. Bái, dustó ar buzurgó, ekká só bái, ekká só bái, ar ekká só. Tóu sáhaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, aijjó manúic íbare one no haçi raá diyó de. Íbare aijjó one no haçi raá diyó de. Ki do añára re, íbare añára fatiya gorai." No buzó? Ede Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu asé. Hozrot Umar ottu gairot beci ne hom? Hozrot Umar hoódde, "Ya Rosulullah, دعني لأضرب عنق هذا الكافر." Ítar gordona urai dibolla, añáre gosai do ítare. Ki do? Añáre gosai do, aññí ki ítara gordon añár juda gorí félai. Ettún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó mor ummot ókkol, ze manúic ore tuáñrare gosai dibolla hoór, íbaye tuáñrare haçtó aiccé de ne añáre haçtó aiccé de?" Mato, íba nobire haçtó giyé de náki sáhaba ókkolore haçtó giyé de? Mato, hare haçtó giyé de bái? Nobire haçtó giyé de. Rosule formadde, íba añáre haçtó aiccé de, tuáñrare haçtó aiccé de noó. Ó mor ummot ókkol, mor sáhaba ókkol, tuáñra beggún gobá táikko, tuáñra beggún gobá táikko. Añáre ze haçtó aiccé, íte añáre haçi no fare. Ítare aññí haçibolla mouka faiyí no haçi. Tuáñra e hotán gobá táikko, añáre ze haçtó aiccé, íbare aññí maf gorí dilam, aññí bodola no loiyum, bodola no loiyum. Aññí ki no loiyum? Aññí ki gorí dibolla aiyum? Maf gorí dibolla aiyum. Rosul alaihi salam hoódde, aññí tore maf gorí di zagói. Íte hoódde, "Ó Muhammod, one maf gorí diyó de óiye ri. Yián tu neille mottor, one sáhaba adún añáre, foóre zabani mazé lekto baiban goríbo dikké gilú ó." Rosule formadde, "Ó, añáre haçtó aiccó de bái. Aññí zeto tore maf gorí di félai, mor sáhaba ókkole tore suk tuli no saibo. Tore suk tuli no saibo. Tui zagói." Íte aste gorí neeli giyói. Kintu neeli gúnaibattú neeli íte bóle ekkán zagar sóddar. Íte boro sóddar, zomidar, ceyarmen. Íte kintu neeli gúnaibattú neeli eilla matát addi guzuri guzuri hañdi hañdi farat góilloi, farat góliyoré górot noza. Ítar fara agagura bekkún duñrir hañdi hañdi. Ebela sóddar uggúa hañdi hañdi duñrer ar manúic bekkún ek zagar maze zoma óigiyoi. Zoma ói baade íte manúic bekkúnore eilla zoma gorí, bekkúnore dola gorí baade íte thíyaiyóre hoódde, "Ó bazi, aññí kiyólla hañdi diyé né, tuáñra fusár no loiba né?" Hoódde, "Yián fusár loibólla to añára zoma óiyi." Hoódde, "Aññí kiyólla hañdi dé hoibáro né? Eilla ekkán mouka failam azi aññí nobi Muhámmodore haçibólla, haçibólla mouka failam de, súlati ibá dóu loibáre haçibólla cót gúmottú daái di." Híbaré aññí haittóu saiyí, híba dase mani híbaré aññí haçi nofarír ar, híbar toré aññí maríle hone basaibóu hoiyé ar, Allah basaibóu hoiyé, hétun ot baku gorí añára hái felaittóu saiyí, aññí híbaré haçi nofarí, añára tottú dóro toluwar fori giyói, hétun ot íbaye toluwar thani loi, añáre haittóu saiyóre ar tuñí Muhámmode sailé añáre basai faribóu hoiyí, basai faribóu hoiyí, bade sáhaba ókkol bekkúnore dhakái, ítara eéngorí añáre haittóu saiyé de Rosúle hoódde hóbordar, añáre haittóu aiccí de íbaré aññí maf gorí di felaiyí. Tuáñra íbar uore sók tuli nosaiyó hoói. Ó baázi, zeddúr foijjonto dekílam, íbar fúañti zedún sáhaba asé, ítara saitó bóli añáre thukra thukra gorí félai faittó. Kintu íbaré aññí haittóu zai baade íbaré aññí haçi nofarír, íba maf gorí dór fúañti fúañti, íbar sáhaba ókkol honikka sók tuli nosá, íba eén keéngon manúic, íbar dórmo yían noki bála dórmo de hoói. Íbaye bóle, bekkúnore farella diyaré gobá gorí hoódde, tuáñra iman aníle anógoi, no aníle no anógoi, aññí iman aní felaiyí, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ebala sóddar zotto timailli aiccé, farella thíya bekkún iman aníbo né? Mato na ze, íba só, íbar farella thíya bekkún bóle iman aní felaiyé, alhamdulillah. Bekkúne ki gorí felaiyé? Tóile báiyo, Rosúloré haittóu giyé de íbaré Rosúle mouka fai baade yó bodola loiyé né maf gorí diyé? Mato na bái. Ki gorí diyé? Maf gorí diyé. Báiyo, dustó ar buzurgó, ó fura Arkanor Ruáingga zati ókkol, 8 bosór fúañti añára báiye báiye bout kessú goijjí. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Nobi ahéri zomanar nobi, nobi íba bade ar no aibó. Nobir ummot ókkolottú nobir taalim lowa foribó. Nobiré haittóu giyé de íbaré nobiye maf gorí diyé. Añára fura Ruáingga zedún así, eçé Kutub Alom, Balu Ali, Théng Ali, Hakim Fara, Zamtoli, Cefullah, Sammarkul, Unsibarang, Alihali, Leda, Musuni, Zadimura, Calbagan, Dunduimma, Nazirabad, Bacon Cóor óti cúru gorí, bil gorí Fizi óti, bil gorí Brazil foijjonto, Kabba Amri bungor bútore zedún Ruáingga así, bekkúne Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor wakiya yíanoré nozoror maze aní, báiyeré báiye maf gorí di, mobailor kuna sibi sibi, ek báiye arek báiyeré hók hoiyé sega, ek báiye arek báiyeré uskai diyar hotá, ek báiye arek báiyeré ducmoni gorár hotá, iínoré bad di, bekkún ek filetot boibar thaim aiccé né náki bodola loibar thaim aiccé? Mato na báiyo ókkol. Hé? Bekkún ettefak óibar thaim aiccé náki báiyeré báiye bodola loibar thaim aiccé? Hé? Báiyeré báiye maf gorí di, bodola no loi. Ek filetot boiyeré, والكاظمين الغيظ, guccáre hozom gorí felo, والعافين عن الناس, Allar bonda ókkolore maf gorí do. Rosule formade, صل من قطعت, one zibáye onor eganoti báñgi feli dibálla zura do. واعف عمن ظلمك, zibá onore zulum gorí dibáre maf gorí do. وأحسن إلى من أساء إليك, zibá onolla burai gorí dibálla bálai goró. Yé hé nobir torika. Nobiré haitto aiccé dibáre nobiye bálai goijjé né burai goijjé? Nobiye bálai gorónor dára, maf gorí donor dára faida óiye né nuksan óiye? Añára fura koumo báiyeré báiye maf gorí dito óile, abar mobailor kuna sibi sibi ek báiye arek báiyeré ingsa goráttu bad di, ek báiye arek báiye loi hásad goráttu bad di, báiyeré báiye mili ek filetot boiyeré ettefak óiyeré nizor decólla zodi fikir gorí, incálla fura Ruáingar zobuk ókkolor bútottún olfo gorí zobuk ókkol ettefak ói zodi moidanot neilile, incálla añárar mosola hól óibo náki no óibo? Zodi etolla báiyo, age báiyeré báiye maf gorí do, Rosulor ahalak yián loi bekkún ek ói zaigói bái, mili zaigói. Añár thaim furai giyói, uzur aái giyói, ibá óilde añárar Potiya modorosa felaiyóre Notun Birisot foóñsibar age Ziri hoi ekkán modorosa asé, eilla rastar efacéya, yíantu zaiyóre rasta ikká mikká dé, yíantu abbar ikká dé, efacéya Al Jamiatul Islamiya Ziri hoiyóre leká asé, dhoóñr sainbod asé. Jiri modorasar forisalok, Jiri modorasar añára Rohingya bacá tule muútun safor sahebzada, añár bái Ahmod ibne Salam, بارك الله في حياته وعلمه وصحته. Allah taala tinir hayat o sehetot borkot douk. Aziya añára óilam de mezban, bái óil de meheman, añárar ustador fua hísabe, ibá dini bái añárar, ibár baf añárar ustad, te hísabe dini bái, ibá duruttu aiccé de bái, bekkúne incáallah larasára nogorí, mata bula nogorí, huzure zetón boyan goré, tokriban munajat só huzure 12ta bazibar age age munajat só hótom goríbo. Sare 9ta baijjé, sare 11ta baza foijjonto boyan goríbo, yar fore dua goríbo. Incáallah, onora bekkúne nomati nobuli, bekkún ek zehen ek fikiror sáñte incáallah fúniballa toiyar asó na báiyain? Bekkún fúni faribá to incáallah? Ar ekkán añí onora baiththá gorí wakiya hoi diyan, onora buzí faijjón, onora bo, añár to cúri gorí no tori de, eddúr loi, ولم يطل فيمل. خير الكلام ما قل ودل. Bekkún faiyañci fo gumiya, unuci fo gumiya, ozaci fo gumiya, buzí felaiyó buli acá gorír. Onora báiyere báiye maf gorí do, bodola loibar thaim nái, bekkún ek firíre táizo gó báiyain. Incáallah fariyum né? Allah añára bekkúnore báiyere báiye maf gorí di, ettefakor sáñte soliballa Allah bekkúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziya ho tarík ze? E mácor ho tarík? 2 tarík. E mácor 10 taríkot 2 nombor háli zaga diyanor maze añár loi Arkanor hótib Maulana Kobir sáb loi ar uggwá geramor bokta loi añára tinzonor 10 taríkor maiyot boyan asé, edin fúni faribá. Aziya añára ustazzir fuwaic hísabe ibá e zagalla notún de, kintu YouTube maille motor huzuror házar házar boyan aiyé. Ei hísabe ibáre añára torji dir, onora bekkúne incáallah 10 taríkor din óre fúni faribá. Aziya onora bekkúne iyót boi fúno. Añí kini gorí ek zagat añáttu ekkán boyanot za foré de, añí yiándú lori zargói buli, onora yián no táikko mane no táijjo, huzure boyan fúraite fúraite abbar añí iyót aiccúm. Huzure hoiyóre huzur giyói ká, añí górot zaiyum buli de no hoó ze. Onora Allahkká dua goijjo, añí onora dua goijjum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.